ພາບບັນຍາກາດມວນຊົນຈຳນວນຫຼວງຫຼາຍ ພາກັນຫຼັ່ງໄຫຼເຂົ້າຮ່ວມຊົມພິທີເປີດງານມະຫະກຳກິລາແຫ່ງຊາດຄັ້ງທີ 12 ຢ່າງຟົດຟື້ນມ່ວນຊື່ນ ແລະ ມີຄວາມພາກພູມໃຈ. ໃນວັນທີ 15 ພະຈິກ 2025 ເຊິ່ງເປັນມື້ເປີດງານມະຫະກຳກິລາແຫ່ງຊາດຄັ້ງທີ 12 ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເປັນເຈົ້າພາບຈັດຂຶ້ນ, ໃນນັ້ນເຫັນວ່າມີມວນຊົນຈຳນວນຫຼວງຫຼາຍ ໄດ້ຫຼັ່ງໄຫຼເຂົ້າມາຊົມພິທີເປີດງານຄັ້ງນີ້ ຢ່າງເປັນຂະບວນຟົດຟື້ນມ່ວນຊື່ນ. ເຮັດໃຫ້ສະຖານທີ່ຈັດງານ ກໍຄືສະໜາມກິລາແຫ່ງຊາດຫຼັກ 16 ທີ່ກວ້າງຂວາງກໍຄັບແຄບລົງທັນທີ. ປ້າແກ້ວປະເສີດ ບ້ານໂນນທອງ ເມືອງໄຊທານີ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ໄດ້ໃຫ້ສຳພາດວ່າ ມື້ນີ້ໄດ້ມີຄວາມຕັ້ງໃຈເດີນທາງມາເບິ່ງພິທີເປີດງານກັບທີມງານຜູ້ອາຍຸສູງ, ເຊິ່ງມີຄວາມດີໃຈ ແລະ ຕື່ນເຕັ້ນຫຼາຍ ເນື່ອງຈາກຜ່ານມາໄດ້ເຂົ້າມາຊົມການສະແດງຝຶກຊ້ອມກ່ອນມື້ເປີດງານແລ້ວ ເຫັນວ່າການສະແດງລາຍການຕ່າງໆແມ່ນດີຫຼາຍ ແລະ ມີຄວາມປະທັບໃຈ, ຈຶ່ງເຮັດໃຫ້ຕົນເອງຢາກກັບມາຊົມອີກ. ມື້ນີ້ແມ່ຫັ້ນດີໃຈຫຼາຍ ມາອີກນີ້ນະ, ມື້ຊ້ອມກໍມາ ແລ້ວກໍມື້ເປີດແທ້ໆນີ້ກໍມາ, ມື້ປິດແມ່ກໍຊິມາອີກນີ້ນະ. ຕື່ນເຕັ້ນຫຼາຍ, ເລີດຫຼູອະລັງການເດີ. ຜູ້ໃດບໍ່ທັນມາກໍມາເດີ, ມາຮ່ວມເຊຍນຳກັນເດີ, ກິລາບ້ານເຮົາເດີ. ພ້ອມກັນນີ້, ບັນດານ້ອງນັກຮຽນຈາກໂຮງຮຽນ ມສ ວຽງຈັນ ກໍເປັນອີກໜຶ່ງພາກສ່ວນທີ່ໄດ້ເຂົ້າມາຮ່ວມງານ ເພື່ອໃຫ້ກຳລັງໃຈນັກກິລາ, ໂດຍສະເພາະໝູ່ເພື່ອນທີ່ມີສ່ວນຮ່ວມໃນການສະແດງຂະບວນຕ່າງໆ ແລະ ນ້ອງນັກຮຽນທີ່ເຂົ້າຮ່ວມງານຄັ້ງນີ້ ມີຄວາມຮູ້ສຶກຕື່ນເຕັ້ນຫຼາຍ ເພາະເປັນຄັ້ງທຳອິດ, ໃນນັ້ນໄດ້ມີການລົງທະບຽນກ່ອນມື້ເຂົ້າງານ. ຫຼານມາແຕ່ໂຮງຮຽນ ມສ ວຽງຈັນ, ພໍດີມານີ້ເພື່ອມາຊົມນັກກິລາແຂ່ງຂັນ, ຊວນກັນເລີຍຊວນໝູ່ມາເຊຍນັກກິລາຕ່າງໆ. ເຮົາລົງທະບຽນຟຣີ ເພາະເພິ່ນເປີດໃຫ້ລົງທະບຽນຟຣີ. ໂອ້ຍ ມີຄວາມຮູ້ສຶກທີ່ວ່າຕື່ນເຕັ້ນດີໃຈ ຢາກເຫັນ, ເພາະວ່າແມ່ກໍໄດ້ອາຍຸຈະຮອດ 70 ແລ້ວ ກໍຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ, ຊັ້ນນະ ຢາກມາເຫັນ, ຊັ້ນນະ ເປັນບຸນຫູບຸນຕາ, ຊັ້ນນະເນາະ, ຕໍ່ອາຍຸຕື່ມກັນ, ຊັ້ນຊະ. ໂອ້ຍ ກໍມີຄວາມພາກພູມໃຈດີໃຈແລ້ວເນາະ, ເພາະວ່າທີ່ວ່ານະຄອນຫຼວງເຮົາເປັນເຈົ້າພາບຫັ້ນນະ, ເພາະວ່າຊິວ່າໃຫ້ຊາວໂລກຮັບຮູ້ໄດ້ຮູ້ໄດ້ເຫັນຫັ້ນແຫຼະເນາະ ວ່າປະເທດເຮົາກໍນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນສາມາດເຮັດໄດ້, ເຮັດໄດ້ດີທີ່ສຸດເລີຍເນາະ. ຂໍຝາກຂໍຝັງເດີ ມວນຊົນທັງຫຼາຍທີ່ວ່າຢູ່ທາງບ້ານ ບໍ່ທັນໄດ້ມາ ກໍໃຫ້ພາກັນຕັດສິນໃຈມາເບິ່ງເດີ, ມາຊົມ ມາເບິ່ງໃຫ້ວ່າງານທີ່ວ່າເຮົາບໍ່ເຄີຍເຫັນກໍຊິໄດ້ເຫັນເນາະ. ງາມຫຼາຍ, ເພິ່ນຈັດໄດ້ດີຫຼາຍ, ຊົມເຊີຍ, ຊົມເຊີຍ. ເວົ້າລວມແລ້ວ, ພາຍໃນພິທີເປີດງານມະຫະກຳກິລາແຫ່ງຊາດຄັ້ງທີ 12 ນີ້ ໄດ້ມີການສະແດງຫຼາຍຢ່າງທີ່ສວຍງາມ ແລະ ຕື່ນເຕັ້ນ, ສ້າງຄວາມປະທັບໃຈແກ່ຜູ້ຊົມ, ເປັນຕົ້ນແມ່ນການສະແດງໂດດຈ້ອງ, ການເດີນສວນສະໜາມຂອງບັນດາກ້ອນກຳລັງຕ່າງໆ, ການສະແດງສິລະປະ ແລະ ອື່ນໆ, ອັນໄດ້ສ້າງຄວາມຕື່ນເຕັ້ນ, ຄວາມປະທັບໃຈ ແລະ ດຶງດູດໃຫ້ມວນຊົນທຸກສາລະທິດໄດ້ເຂົ້າມາຊົມຢ່າງຄັບຄາໜາແໜ້ນ. ເຊິ່ງນອກຈາກຊົມການສະແດງໃນມື້ເປີດງານແລ້ວ, ກໍຍັງມີການແຂ່ງຂັນກິລາປະເພດຕ່າງໆ ທີ່ສາມາດເຂົ້າມາຊົມມາເຊຍໄດ້. ນອກຈາກນີ້, ອີກບັນຍາກາດໜຶ່ງທີ່ສວຍງາມ ແລະ ປະທັບໃຈ ກໍແມ່ນຜູ້ຊົມໃນສະໜາມກິລາ ພາກັນເປີດໄຟໃນໂທລະສັບ, ເຮັດໃຫ້ເປັນພາບທີ່ສວຍສົດງົດງາມ, ເໝືອນກັບວ່າເປັນແສງແຫ່ງດວງດາວລະຍິບລະຍັບໄປທົ່ວເດີ່ນສະໜາມ, ອັນໄດ້ເຮັດໃຫ້ສີສັນຂອງພິທີເປີດມີຄວາມເບີກບານມ່ວນຊື່ນຫຼາຍຂຶ້ນ.